Selam, dostlar! Büün bän, İlya, hem benim kızlarım Eva hem Kira isteeriz saymaa gagauzça. Dokuz mu? Osa bir mi? Eva, birä eklemää iki kaç olacek? Al, bir. Dooru, koy onu orayı. Ekleeriz ona kaç? Eklemää iki olacek kaç? Alêrız bir sopacık, tut. Hem taa kaç sopacık ona lääzım ekleyelim? Say, kaç olêr bilä hepsi? Birä ekleeriz iki, olacek üç. Dooru. Sän bilersin mi, kaç gün hem kaç gecä İisus ölü durdu mezarda da sora dirildi? Üç. Dooru. Taa bir şey geçelim. Bunnarı koy erinä. Şindi sendä var 10 sopacık. 10. 10-dan çıkarmaa dokuz. Ver bana dokuz. Bakalım, kaç sendä kalacek? Bir. Bir. İki. İki. Üç. Üç. Dört. Dört. Beş. Beş. Altı. Altı. Edi. Edi. Sekiz. Sekiz. Dokuz. Dokuz. Kaç sendä kaldı? Bir. Bir, dooru. 10-dan çıkarmaa dokuz olacek? Bir. Bir. Pek islää, Eva, sän saydın. Sade biri geldi şükür etmää Allahı. O da çıfıt diilmiş, o da samariyalıymış. Gidärkän İerusalimä, Ona karşı çıktılar 10 lepralı adam. Onnar uzakta durdular. Sora büük seslän baardılar: "İisus, Üüredici, acı bizi!" Açan İisus gördü onnarı, dedi: "Gidin, gösterilin popazlara." Onnar yolda gidärkän paklandılar. Onnardan birisi, açan gördü saa olmuş kendini, büük seslän Allahı metinneyeräk geeri döndü. O düştü üzükoynu İisusun ayaklarına da şükür etti. O bir samariyalıydı. İisus dedi: "Paklanmadı mı 10 kişi? Neredä dokuzu? Bulunmadı mı kimsey bu yabancıdan kaarä geeri dönsün da Allahı metinnesin?" Sora dedi bu adama: "Kalk da git, senin inanın seni kurtardı." Açan bizdä bir şey var, açan Allah bizä verer bir şey, unutmayalım şükür etmää Onu. Zerä biz, dooru söleyelim kendimizä, hep bir şey sevmeeriz, hep bir şey beenmeeriz, hep bir şeyä karşı durêrız. Ama siz söleyin, ne zaman insannar sevinärdilär ona, ne onda, ne var onnarda? Biz toplêêrız mitingleri karşı bir şeyä, açan bir şey prost olêr. Ama nedän toplamêêrız miting şükür etmää bir şey için? Ani şükür Allaha, bizä kaldırdılar pensiyi. Şükür Allaha, bizdä kalktı zarplatamız ya da başka bir şey. Ama açan bir şey prost, biz hemen toplanêrız karşı. Bizim reakţiyamız lääzım olsun şükür etmää dä hep, diil sade karşı bir şeyä. Şindi gaz kalktı pek. Ama kim bizdän şükür edärdi Allahı, açan ileri taa az ödärdi onun için? Şindi yok neyä sevinmää. Ama ozaman biz sevinärdik mi? Ozaman da alışardık, ani çok öderiz. Ama şindi annadık, ani ozaman vardı nicä şükür etmää taa Allaha. Şindi şükür edelim, ani biz saayız. Şükür edelim, ani biz diiliz Afrikada, ani bizdä var imää, var su. Ani bizi biri öldürmeer. Şükür edelim gözäl aylemiz için. Şükür edelim Allahın lafın için. Bizdä var inan. Paalı dostlar, hepsimizä bu günnär, bu vakıtlar pek zor. Ama ko biz tutalım aklımızda, ani taa çoyu insannar Onu şükür etmeerdi Hristozu. Ama sade biri, sade biri geldi da şükür etti Onu. Dostlar, siz dokuz mu? Osa bir mi? Bän isteerim olmaa te o azınlık içindä, te o bir kişi gibi, angısı seviner ona, ne onda var. Yazın komentariyalarda, neyä siz sevinersiniz, ne iş için siz şükür edersiniz Allahı. Zerä açan insannar şükür ederlär Allaha, ozaman Allah taa da çok onnara verer. Dostlar, siz beendiseydiniz bizim bu kısa videomuzu gagauzça saymak için hem gagauzça Bibliya için, yazın komentariy, koyun layk. Eva, göster, nicä koysunnar layk. Bölä. Yazılın İi Çoban kanalına, biz taa çok video yapalım sizin için. Kalın saalıcaklan, paalı dostlar.